بہاول پور والے سارے تیار تھیوو، ہݨ تہاݙے ای کامرس دے اسٹور ای چلویندے پئے ہیں، سیل ای کرویندے پئے ہیں، تہاکوں پروڈکٹ ای ݙیندے پئے ہیں، تہاݙا سارا کم اساں کریندے پئے ہیں۔ اے احسن خان سر ماشاءاللہ شاپیفائی دے ایکسپرٹ ہن، ای کامرس دے وی ایکسپرٹ ہن تے بہاول پور دے ٹرینر وی ہن۔ انہیں کوں میں سݙوائے اتھاں اسلام آباد۔ اساں کجھ معاملہ طے کریندے پئے ہیں۔ ہݨ اساں تہاݙا اسٹور کیویں چلاوݨے، تہاکوں کتنا اسٹاک ݙیوݨے، تہاݙی ایڈز کیویں چلاوݨے، تہاݙی پروڈکٹ سلیکشن کیا کرݨی ہے، کیڑھے اسٹاک اساں چائنا چوں منگوا گھنوں تاکہ تساں اڳوں سیل کرو۔ اے اساں سارا کم خود کریندے پئے ہیں۔ ساݙا بھاویں لڳے 20 ملین، 40 ملین، 60 ملین کر کے اسٹاک منگویندے پئے ہیں۔ پورے بہاول پور چ جتنا اسٹور چلاوݨے چلاؤ، جتنا ای کامرس کرݨی ہے کرو۔ تہاکوں اسٹاک ہی ݙیسوں، پروڈکٹ ہی ݙیسوں، ٹیم ہی ݙیسوں، منافع جنریٹ کر کے تہاکوں آکھسوں ہاں بھئی ہݨ تساں روزی لائق تھی ڳئے، ہݨ تساں چلے رہو۔ لیکن اے ادارہ، ISA، تہاݙا گھر ہے، تہاݙی فیملی ہے، تہاݙا روزی دا ذریعہ ہے۔ ایندے نال جڑے رہو۔ کیوں؟ کیونکہ اتھاں تہاکوں ٹیکنیکل سپورٹ ہی ملسی، تہاکوں ہر طرح دی ہیلپ ہی ملسی۔ تہاکوں کتھائیں تھڈا نہ آسی، جتھاں تھڈا آسی اتھاں اساں کھڑے ہوسوں۔ تے احسن بھائی ہن، انہاں دی مہربانی ہے، میں انہاں کوں ہک ہوکا مارے، رات میں کہ اسلام آباد آؤ، اے اڄ پہنچ آئے۔ اور خوبی اے ہے کہ ماشاءاللہ ینگ ہن، ٹیلنٹڈ ہن تے جوش بہت زیادہ ہے۔ اوں جوش دی وجہ کنوں ولا اساں فائدہ چاتی پئے ہیں، رات ݙینہہ کم کروئی پئے ہیں۔ تے جیڑھے بہاول پور یا نال ارد گرد والے ہن، تساں اگر بہاول پور آؤ، تہاکوں شاپیفائی دی تمام تر سہولت ملسی، تہاکوں کوچنگ چاہیدی ہے، ٹریننگ چاہیدی ہے، تہاکوں ٹک ٹاک ایڈ لواوݨی ہے، فیس بک ایڈ لواوݨی ہے، گوگل ای کامرس دی ایڈ لواوݨی ہے، ہر شے تھیسی۔ اگر تہاکوں اسٹاک چاہیدا ہے، اسٹاک ہی ملسی۔ اگر تہاکوں ڈلیوری دا مسئلہ ہے، TCS دا مرچنٹ اکاؤنٹ دا مسئلہ ہے یا COD دا مسئلہ ہے یا تساں کوئی پیمنٹ گیٹ وے لاوݨا چاہندے ہوے، ساری سہولیات تہاکوں ملسن۔ کتھاں؟ ISA بہاول پور، جیل روڈ تے ISA بہاول پور۔ اتھاں ونڄو، اتھاں پوری ساݙی ہک جیویں محنت نہیں ہوندی، آر ہوندی ہے، آر، آر سمجھدے وے؟ ماکھی آلی آر۔ اوہ کیویں خانہ بݨیا ہوندے، اوندے وچ ساری ماکھی ہوندی ہے۔ اوکوں نچوڑو جو صحیح، ولا پیور تہاکوں ماکھی نکلدی ہے جیڑھی اساں بوتل وچ بند کریندے ہیں۔ میں آر دے وچوں پیور ماکھی کڈھ کے تہاکوں ݙتی ہے بھئی، بہاول پور ہے۔ مطلب بہاول پور والی جیڑھی ٹیم ہے، انتہائی پیور، خالص، محنتی، ہارڈ ورکنگ، ٹیکنیکل ایکسپیرینس۔ ایندی وجہ کنے بہاول پور دا پہلا ادارہ ہوسی جیڑھا تہاکوں زیرو کنے اٹھیندے، اسمان تک گھن ویندے۔ مطلب تساں اسٹارٹ کریندے وے، ولا کامیاب تھی کے ݙکھیندے وے۔ بہت سارے پلان ہن، انشاءاللہ تہاݙے نال اسٹیپ بائی اسٹیپ شیئر کریندے رہسوں۔ احسن بھائی آئے ہن، میں کہ تہاکوں ݙکھا گھناں، تہاݙے بہاول پور دا بندہ میرے کنے آ ڳئے۔ ہݨ میں تہاݙے واسطے سامان گفٹ شفٹ کر کے ݙے ݙیساں، اے ولا تہاکوں اتھاں آݨ کے ݙے ݙیسی۔ تے ݙوجھا میں انشاءاللہ ستمبر والے مہینے وچ پہلے ہفتے چاہندا پیاں، جیڑھے بندے آہدے ہن ساݙے کنے سکل ہے، اور تہاکوں پتہ ہے میں فائیور دا نا ڈاکٹر ہاں، مطلب فائیور دی جیڑھی مرض ہووے میکوں پتہ ہوندی ہے۔ تے میں آندا پیاں، انشاءاللہ ہک ہفتہ فائیور دی ورکشاپ ہوسی۔ تہاکوں سکل ہے، ٹیلنٹ ہے، ہر شے، لیکن فری لانسنگ نہیں آندی، اپ ورک بہت کاسٹلی ہے، تہاکوں افورڈ نہیں تھیندا۔ تے میں آ کے تہاکوں فائیور اے ݙسیساں کہ تساں فائیور آلے سمندر وچ کیویں ٹبی مارݨی ہے تے کتھاں ونڄ کے ساہ کڈھݨے اور لمبا ساہ کتنا پاوݨے، او سارا کجھ میں تہاکوں ݙسیساں۔ اوندے بعد تساں فائیور دے اتے مکمل تیراک بݨ ویسو، سوئمنگ کریسو، مچھلیاں پکڑیسو، رزق حلال کماسو تے کھاسو۔ میݙی دعا ای ہے، تساں ساݙے حق وچ دعا دے کیتی کرو، اللہ پاک ساکوں ہمت ݙیوے۔ ستمبر وچ ریڈی تھیوو، انشاءاللہ تہاکوں فائیور تے ٹریننگ ݙیندے ہیں۔ تے جیڑھے سکل سکھدے پن ساݙے کنے، او وی ریڈی تھی ونڄو، تہاݙے وی فائیور دا اکاؤنٹ میں آساں، چلوئی آساں۔ تے جیڑھے ہن نویں، تساں آؤ، ایڈمیشن گھنو، اسٹارٹ کرو، ولا اڳلے اکتوبر وچ انشاءاللہ تہاݙا وی ولی میں چلدا پیا ہوسی۔ خیر، اسلام آباد والیں دی طرفوں پورے سرائیکی وسیب کوں، پورے بہاول پور کوں اور ارد گرد والیں کوں سلام تھی ڳیا۔ وسدے رہو۔